Nawang basah. Ya Allah. Halo guys, baru ngevlog lagi setelah sekian lama. Kali ini temanya laut. Hei. Ke mana? Anum. Cewek. Awas, awas, awas. Awas, sakit batu. Awas. Yeay.